Un, i tsasse d'Érode. I tsasse d'Érode, l'é comènchéi ën Goura d'Ënché. Dejion qu'iron torzo tsardja de tsé de mondo. Ora un cou iron en vela ina mijon a Rou de Djan-Loui. E poué l'an avouì un tapadzo afrou, ina pechaoui. To, l'an di, pache i tsasse d'Érode. E poué l'a un qui l'ita couriou de rada foura feneitra. I tsasse d'Érode l'a pacha comme una cheja ba u miten du veadzo, ba dean mijon a Rou de Djan-Loui e ba a roua du Pra. Ora, ché que l'a rada foura l'a queria: Par da tsasse. L'an repondu: T'a de bonô que t'a pa fetcha mei foura a teita, atramen t'aïe via pe de ri. E poué a tsaon vela, l'an ouvè a porta. L'an troa una tsambeta de mondo, crocha u peclo.